چیک کر، ماشاءاللہ۔ چھکی پئین کم کوں، ٻاہر چوک دیاں رونقاں۔ پا چا، پا چا، پا چا۔ اے پا چا، پا چا، ہاں۔ اے آہدے سائیں، اے آہدے سائیں، توں اے رکھ۔ اے میں رکھاں، پا چا، پا چا۔ اوئے، او ݙیکھو۔ اے تے میرا یار احمدی ہک تیرے نال ڳیا، محبوب صاحب۔ ہاں، تیریاں خیراں، خیراں، خیراں۔ Welcome sir, welcome back. I am back, new other vlog. اپݨا بھرا سلیم کھوکھے والا۔ ویور، ماشاءاللہ واپسی آ ڳئے ہیں فریش ہو کے، کھاݨا پیݨا ناشتہ کر کے صبح دا، اور ولاگ دا آغاز وی ماشاءاللہ بسم اللہ ناں دے شروع کر کیتے سے، اللہ پاک دے حکم نال۔ اڄ دا خوبصورت جیہا ولاگ اور سرائیکی کلچر دا آئی ایم برانڈ ولاگ، ٹھیک ہے سنگت؟ اور VIP انٹرسٹنگ ولاگ ہوسی، تہاݙا بھرا اپݨا سپیشل پرسن سلیم کھوکھے والا معذور اپݨی محنت، اپݨا کانٹینٹ خود کریندا رہندے اور تہاݙے بھراواں دی سپورٹ نال، اللہ پاک دے حکم نال کامیاب تھیسوں، ٹھیک ہے سنگت؟ تے باقی جتنے وی اپݨے پیار کرݨ والے سنگت ساتھ ہن، انہاں نوں ڈھیر سارا لو یو ٹو ہو ڳیا، ٹرک بھر کے۔ اور ساݙی ویڈیو جیڑھے پنجاب توں، جیڑھے پاکستان دے ٻاہر، انڈیا توں زیادہ تر ساݙی ویڈیو واچ کرن، انہاں نوں دل دیاں گہرائیاں نال بھرا سپیشل پرسن دا سلام ہو ڳیا ڈھیر سارا۔ اور ایویں وی ساݙی ویڈیو دے نال پیار ݙکھیندے رہ کرو، محبتاں ونڈیندے رہ کرو، ساݙی حوصلہ افزائی تھیسی راہندی۔ تے باقی سنگت ساتھ ماشاءاللہ گھر کھڑے ہاسے تے ولاگ دی طرف آنے، گھر کھڑے ہاسے تے ولاگ کر کے تے شروع، ناشتہ نوشتہ کر کے تے چلدے پئے ہاسے ٻاہر اپݨے پیارے جئے کلچر دی طرف۔ اور اڄ دیاں جو وی روٹین وائز ساݙے نال چیزاں گزرسن، تہاکوں اساں ساری کیپریٹ کر کے ولاگ دے اندر ݙسیسوں۔ کمرے دے اندر کھڑاں، پکھا وی بڑی سپیڈ تے چلدا کھڑے، لیکن گرمی دی شدت ول وی ٻہوں زیادہ ہے۔ اللہ پاک آسانیاں کرے، اللہ پاک تندرستیاں ݙیوے، خیر مہر کرے ہر مسلمان کوں۔ اور مزیدار ولاگ ہوسی، تساں سارا ویڈیو واچ کرݨا بھلݨا نہیں، ٹھیک ہے؟ باقی چلدے ہیں ٻاہر، ولاگ ٻاہر شروع کریسوں، ولاگ کمرے چوں نہیں شروع کرݨا، ولاگ انٹرسٹنگ جاہ توں شروع کریسوں۔ VIP روٹین وائز جیڑھیاں جیڑھیاں چیزاں ہوسن تہانوں شیئر کرݨیاں اور تہانوں ݙکھاوݨیاں ساݙے کلچر دیاں ساریاں پیاریاں پیاریاں چیزاں اور ساݙے پیارے جئے ولاگ دی آواز سرائیکی۔ تہاݙا بھرا آپ سرائیکی ہے اور اوندے نال جتنے وی جڑݨ والے لوگ ہوون، ٹچ کرݨ والے لوگ ہوون، سرائیکی ہوون، کیونکہ سرائیکی وسیب ہمیشہ بلند اور کامیاب رہسی انشاءاللہ، اللہ پاک دے حکم نال۔ اپݨا پیار ݙکھیسو، اپݨے بھرا دے نال نال رہسو، ویڈیو تے محبتاں ونڈیندے رہسو خوبصورت جیہاں۔ اور ایویں ہی تہاکوں انجوائے کرویسوں راہندے اپݨے پیارے پیارے سرائیکی ولاگ، ٹھیک ہے سنگت؟ باقی لائک، سبسکرائب، فالو، شیئر کرݨا تہاݙا حق بݨدا ہے اور محبت ونڈاوݨا تہاݙا حق بݨدا ہے۔ او تساں ساݙے تے احسان کیتا کرو، کم سارا ویڈیو واچ کیتی کرو اور سارا لائک، سبسکرائب، فالو، شیئر کر چھوڑا کرو۔ فیس بک پیج، یوٹیوب چینل سلیم کھوکھے والا، پاک ولیج لائف سرائیکی آواز۔ اڳاں چل کے ٻاہر تاں تہانوں انجوائے کروینے ولاگ ساݙا کیسا ہوسی۔ امید ٻہوں کرینے، محنت فل کرینے، کوشش فل کرینے کہ تہاکوں ولاگ فل انٹرسٹنگ بݨا کے ݙکھاؤں، کیونکہ جتنا جوگا میں ہاں نا، اتنا جوگا میں زور لا کے ولاگ بݨیناں، حد توں وی زیادہ۔ ٻاہر دے وی سین، ہک ادھ ولاگ دے وچ ہمیشہ اساں ٻاہر دا سین ضرور ایڈ کرینے، تھوڑا بہت ڈھول میوزک، سرائیکی کلچر وی انجوائے کروینے تہاکوں۔ اور ویڈیو دے سٹارٹ اپ وچ پیارا جیہا سٹارٹ اپ شروع کرینے اور ہمیشہ لوکیشن چینج کر کر کے کریندے رہنے ولاگ۔ کیونکہ اساں آہدے ہیں کہ ساݙے ویور بور نہ تھی ونڄن کہ سلیم ہکا جگہ، ہکا جگہ۔ ساݙی کمزوری اے ہے کہ اتھوں اساں ٹر کے کھوکھے تے ویندے، کھوکھے تے وی ویسوں، اتھاں وی زیادہ تر ویڈیو بݨائی ویندی ہے، ول ٻاہر دا وی انجوائے کروایا ویندا ہے اور تہاکوں چس چوائی ویندی ہے، لیکن ساݙے نال تساں محبتاں ونڈائیاں کرو، ایہو تہاݙا احسان ہوسی ساݙے تے۔ چلدے ہیں ٻاہر، چل کے تہاکوں ماحول ݙکھیسوں پیارا جیہاں۔ ادھر کھوکھے تے تاں ٻاہر پہنچ آیا میں بھرا تہاݙا۔ ٻاہر آیا، اتھاں بیچارے مزدور گرمی اچ کماندے کھڑن سامݨے، اس مارکیٹ دا برانڈا کوئی شو تھی ڳیا، اتھاں تیاری تھیندی پئی ہے۔ باقی کلچر ساݙے گاؤں دا خوبصورت ہے۔ اس سائیڈ تے انکل ہوری لڳے پئے ہن کم دے اتے، چیک کر، ماشاءاللہ۔ چھکی پئے ہن کم کوں۔ ٻاہر چوک دیاں رونقاں ساݙے ویسے پیاریاں لڳدیاں پئن، خوبصورت جیہاں، پیاریاں پیاریاں اور مزیدار جذبات ساݙے۔ فل کم چھکی آنن، چھکی آنن، دگڑ بگڑ کم، دگڑم بگڑم کیتی آنن۔ تے میں وی ماشاءاللہ پہنچاں کھوکھے دے اتے دگڑم بگڑم کم، اپݨا کم کرݨ، اپݨی روزی روٹی کرݨ، اپݨا انجوائے کرݨ، اپݨا پیار کرݨ خوبصورت جیہاں ویوراں کوں اور پیارے جیہے محبت کرݨ والے سبسکرائبراں کوں، ٹھیک ہے سنگت؟ لو یو ٹو ہو ڳیا گریڈ بھر کے۔ تے باقی تساں رہسو نال نال، تہاکوں اڄ دا انجوائے کرواوݨے، تہاکوں سرائیکی کلچر دے بمبار جمبار ݙکھاوݨے، ماحول جیڑھے وی اڄ ساری مارکیٹ ہے، جو وی ساݙے کول خوبصورت جیہا تھیسی راہندا سین، تہانوں ݙکھیسوں راہندے ساݙے ولاگ دے نال نال، ٹھیک ہے؟ باقی اس سائیڈ تے سورج تیز ہے، اس سائیڈ تے چھاں ہے۔ اس سائیڈ تے ماحول صحیح نظردا پئے، اس سائیڈ تے کالا کالا نظردا پئے۔ لیکن کوئی ڳالھ نی، فکر نی کرݨا، راہوݨا نال نال ہے اپݨے بھرا سپیشل پرسن سلیم کھوکھے والے دے نال نال، انجوائمنٹ کریسو ساݙے سرائیکی وسیب ولاگ دے۔ بابا حاجی صاحب ریت دا ریڑھا لے کے آ ڳئے ہن۔ نال ولا ساݙے ہمسایاں دا کم تھیندا پئے۔ تے ماشاءاللہ ݙاند ریڑھی تے ریت دا ریڑھا آیا کھڑے۔ تے گرمی دی وجہ توں کر کے نا ݙاند بیچارہ وائبریٹ کریندا کھڑے، اڳاں پچھاں تھیندا کھڑے۔ اتنی گرمی ہے ویور ساݙے پنجاب وچ، چیک کرو۔ اور انڈیا والے تساں ݙسو تہاݙے کول گرمی دی کیا سچویشن ہے، تہاݙے کول گرمی کیویں ہے؟ ساݙے کول تاں پیارا نظام ہے، ماحول ساݙا خوبصورت جیہاں ہے۔ تے بیچارے محنت مزدوری کرݨا ضروری ہے۔ تے جیویں کہ میں اپݨی محنت مزدوری کریندا پیاں، ولاگ وی بݨیندا پیاں اور انجوائے وی کرویندا پیاں، پیارے پیارے نظارے وی میں تہاکوں ݙکھیندا پیاں سرائیکی کلچر دے، ٹھیک ہے سنگت؟ تساں وی ایویں ہی محبتاں ونڈیاں کرو میݙے نال۔ میݙا یار گنگا آیا کھڑے، اوندی تے میݙی تھی ڳئی بحث، میݙے کول نسواراں پئین اورنگزیب اے 55، عابد چشتی 55، تے اورنگزیب مک ڳئے۔ آ پا چا پا، رولا پے ڳئے ویور، پا چا پا چا پا چا۔ اے نسوار اے کیہڑی کھجور مارکہ، یعنی کہ کھڄی مارکہ، پتہ نہیں جیڑھی وی اکرم ہے یا ایویں کوئی ہے۔ ایندا میݙا پے ڳئے رولا۔ اے آہدے توں اے گھن، اے پا چا پا چا۔ ہاں۔ اے آہدے سائیں، اے آہدے سائیں توں اے رکھ۔ اے میں رکھاں، پا چا پا چا۔ اوئے، او ݙیکھو۔ اوئے، او تاں آہدے توں نہ رکھیا نا، میں تیکوں دز کریساں۔ اوئے، پا چا پا چا۔ اے وی نال ݙیکھݨ کھڑ ڳئے، ایکوں ݙیکھو، اوئے ہوئے، اوئے ہوئے، اوئے اللہ۔ اے میرا یار حمادی آ ڳئے لنگر پاݨی لے کے۔ اے گنگا میکوں یارا دٻ کے چلا ڳیا، ویور مرضی ہے۔ چلو گنگے نے جیڑھا دٻݨا دٻ کیتے، میں دٻینے دبید کیتے میں۔ اللہ وارث ہے، خیر ہے۔ میں ویور ٻاہروں تھی کے آیاں تے میرا یار احمدی ہک ترنا ڳیا، محبوب صاحب۔ ہاں، تیریاں خیراں، خیراں، خیراں۔ تے بلال بھائی گول گپے والا آیا ہویا، اے حماد صاحب گول گپیاں دی ٹریننگ کریندا پئے۔ تے اساں پاݨی پیندے پئے، زیادہ نہیں۔ اے ہے ویور پودنے والا کھٹا پاݨی۔ ہاں؟ کھٹا پاݨی؟ ہاں۔ آ پاپا۔ ایویں جی اجی پی ہونے کو۔ ارے۔ تے کھٹا پاݨی پیندے پئے ویور، میں وی تے میرا یار احمدی وی، بوبا وی۔ ہے مزہ۔ تے باقی سنگت، چوک تے رونقاں ماشاءاللہ برحال ہن، ہر سائیڈ تے وی آئی پی کر کے انکل ساݙے ٻیٹھن تھئے۔ ماحول ہر سائیڈ تے پھبا کھڑے دے اساں کول۔ او بابا تھوڑا جیہا، تھوڑا جیہا، تھوڑا جیہا ناں بھئی، بس کر۔ مزہ ہے؟ کھٹے پاݨی دا مزہ ہے؟ اچھا صحیح ہے، پیسے ݙتے نہیں؟ چلو۔ تے باقی سنگت، سورج ایں سائیڈ تے غروب تھیندا ویندے، بلال بھائی وی ماشاءاللہ نماز پڑھ کے آ ڳئے۔ پیسے بھڄن حماد کوں اساں ݙے ݙتے ہیں۔ ٹھیک ہے بھائی، ناراض تاں نہیں ہوئے؟ اساں حماد کوں ݙے کھڑے ہیں ڳل۔ چلو سنگت، چلدے ہیں اپݨے کھوکھے تے، روزی روٹی کرے نے تے فل ماحول پھبے نے۔ جی تو ویور، اے ہے میرا یار گونگا، آ تیݙیاں خیراں، کہ جیڑا میرے نال سویرے لڑدا ہے نسوار دے کیتے، ہݨ ایکوں ݙیکھو گرمی اچ کماندا۔ ہݨ اے غصہ کیتی کھڑے کہ بھئی توں اتھاں میرے تے کسر کڈھݨ آیا کھڑا ہیں، کیونکہ میں ایندا ولاگ غصے والا پہلے شوٹ کیتا ہے۔ ہݨ اے بیچارہ کھڑا ہے کماندا تے اسے ڳل میکوں ولاگ دے وچ گھن کے آوݨ دی کوئی بڑی چس آندی پئی ہے۔ اے ساری اپݨی زمین کوں کلیئر کریندا پیا، زمین کوں کلیئر کرݨ دے بعد اتھے وہایا ویسی ہل، ہل روٹاویٹر وہاوݨ دے بعد ماحول پھبا ݙتا ویسی خوبصورت جیہا۔ اور سرائیکی کلچر دا وسیب جو کہ ہسدا رہوے، وسدا رہوے، مسکراندا رہوے، جگمگاندا رہوے۔ پیارے پیارے ولاگ ݙیکھݨ کیتے، ایویں دیاں خوبصورت جیہاں گرین گرین ماحول ݙیکھݨ کیتے ساݙا چینل کوں مارو لائک، سبسکرائب، فالو، شیئر کریسو اور تہاکوں پیارے پیارے مزیدار کمنٹ تے ویڈیو تہاکوں ݙکھیسوں رہندے، ٹھیک ہے سنگت؟ لاری وی ماشاءاللہ گاؤں دی آئی ہوئی ہے تے میݙا یار گونگا صفائی کریندا ودے۔ تساں سݨسو میوزک اپݨا پیارا جیہا سرائیکی وسیب دا۔ او لین تے پنڈ سٹݨ ویندا پئے کچرے دی، کچرا یعنی کہ سکے گھاہ۔ گونگا ویور تلے لتھا تے ݙیدھے ساݙا کیا کریں نے، ساݙا ٻولیندے کوئی نہ، ہے نہیں ٻولا، آ ڳیا، آ ڳیا، اے ویور نہیں ٻولا ساݙا گونگا۔ میرا یار غنی، اے میݙے تے ݙیکھ، توں آکھ ویڈیو کر شیئر۔ او ویډیو شیر کوئ. ویډیو شیر کوئ. ہاں۔ اوئے جی، اے میݙا غنی، میݙا غنی، میݙا غنی، اے میݙا یار حماد ہے ویور۔ پر لیڈیز میں دی پئی ہے، چلو کوئی ڳالھ نہیں۔ اچھا غنی میݙا یار آ ڳئے، دھا دھو کے فریش تھی کے۔ اے میݙا سنگ ہے، سوری یار ہے۔ ہاں، کھلدا کیوں ہے؟ ڳالھ کر، کر جواب ݙے، توں آکھ ویڈیو شیئر دا۔ ہاں، ٻول، ٻول، آکھ۔ السلام علیکم ملګرو، دې ویډیو شیر کوئ. ہلا خان، اے ویور، جتنے پٹھاݨ بھرا سڄݨ ٻیلی ساکوں ݙیہدے پئن نا، اے ساݙا یار پٹھاݨ آیا ٻیٹھے، اے ساری ریکویسٹ کریندا پئے کہ ساݙی ویڈیو تساں ݙٹھی کرو۔ ٹھیک ہے سنگت، ایویں نا؟ صحیح۔ ذرا انہاں کوں سلام ݙے چھوڑ پشتو اچ۔ السلام علیکم۔ پشتو اچ۔ السلام علیکم، ستړي مه شې، خیر جوړ. ہاں، ٹھیک ہے سنگت، میکوں سمجھ نہیں آئی کیا آکھے سی، تے باقی تساں ایندی ڳالھ تے عمل کرائے۔ آکھے جی، السلام علیکم، پشتو را بڑا سوماڑا۔ چشے راوڑے، ساݙے کول بھئی کیا شے گھنݨی ہے، ایویں؟ بھئی چشے راوڑے، بھئی شے گھنݨی ہے۔ چشے راوڑے، بھئی کوئی شے گھنݨی ہے تاں ݙسو، چشے راوڑے۔ غنی، چشے راوڑے؟ جی آ۔ کیا ہے؟ او نہ کجھ کر، کچھ نہیں آتا۔ چشے راوڑے۔ جی آ۔ چلو جی آ۔ تے باقی سنگت، ماشاءاللہ تاں امید کریسوں تہاکوں ساݙا اڄ دا ولاگ سارا پسند آیا ہوسی، خوبصورت جیہا اپݨا پیارا ولیج لائف دا انجوائمنٹ۔ اور حماد ساݙے کیمرہ مینی کریندا رہندے اکثر ہی۔ تے میݙا یار غنی ساݙے نال ہے اڄ بڑی مدت بعد۔ توں کتھے ڳیا ہویا میں؟ اچھا چلو ٹھیک ہے۔ کوئی علم نہیں کتھے ڳیا ہویا۔ باقی سنگت، اپݨے بھرا سپیشل پرسن کوں لائک، سبسکرائب، فالو، شیئر کیتا کرو۔ اے ساݙا اڄ دا پیارا جیہا ویور وی ہے، محبتاں ونڈݨ والا وی ہے۔ ساݙے نال ویڈیو دے وچ اڄ ہی آملا ہے، اے اینڈ اچ آئے۔ لیکن چلو کوئی ڳالھ نہیں، اینڈ اچ آئے، آ تے ڳیا ہے۔ باقی اپݨا پیار ݙکھا کرو، پیار ݙکھا چھوڑا کرو ساݙے ویڈیو تے، ساݙے یوٹیوب چینل۔ امید کریسوں تہاکوں ساݙا اڄ دا ولاگ پسند آیا ہوسی۔ یوٹیوب ویڈیو ساݙی لائک، سبسکرائب، فالو، شیئر کرݨی ہے۔ اور فیس بک پیج تے ساݙی ویڈیو آندی پئی تاں اوندے تے وی ریکویسٹ کر کے محبتاں ونڈیسو اپݨیاں خوبصورت جیہاں۔ ملسوں رہندے نویں کلچر دے نال، نویاں ڈیٹاں دے نال، خوبصورت دے نال نال، پیارا انجوائمنٹ دے نال نال۔ اور پنجاب آلیو، ہسدے رہو، وسدے رہو، مسکراندے رہو۔ ݙیسو سلیم بھرا سپیشل پرسن کوں اجازت۔ ول ملسوں ہر ہک نویں ولاگ دے نال نال، خوشیاں دے نال نال اور پیاریاں جیہاں محبتاں دے نال نال۔ تساں سوچیندے پئے ہوسو کہ میں وچ ٹوٹے کیوں کر وینداں؟ ٹوٹے میں آپ کریندا رہنداں۔ پوری ڳالھ تاں سݨاواں تاں تہاکوں سمجھ نہ آسی۔ اور زندگی بخیر، اللہ حافظ۔